Akut mi Ørgwed mi Dhø Cøl, wu madh wan, wu madh wan mubëën, kì käjjø di wun, wu madh wan mubëën kì ri nying wë Yëso. En yi yïëne, wu ba pwøj yi wan kipe muny røw, men-a muuj ori wun, kipe kwøb dhøg. Ba gïjø me døøj carø, kinni odhøg dïdïwa. Odhøg, dhøgge, a yel dhøg men-a muujø yi Jwøng-a cwäj. Dïdïwa, wa bënn. Kipe pödh kì kömi läb. Møg-a jak yi jak, møg-a jak, kì møg-a jak yi ränhø. Mal gïn-a nyi gwøg gen, ba kwøb dhøg, ba kwøb dhøg. Dhøg ba gïjø me per gøn teg. O dicyäng tin, ba dägi cyäng, men-a mi pwönyø, kì byeri dhøg, kì bad, men-a köbø kì, kì meni pëj. Byeri dhøg, kì dhø bwöny, en a nyi kømma nahu. Kì dhø Nïnglidh, en nyi kømma grammar. Dhøg Cøl, yie da byeri dhøg me. Dhøg Cøl, yie da byeri dhøg. Dicyäng, ni ka köbbi yan kinni men, ba dägi pwöny, kì meni pëj, meni pëj, meni pëj, meni pëj. Ba gïj ákyel wøngen. Men, ba ákyel, meni, wøngen, meni pëj ba ngø. Bene gïjø men-a pyëj yan. O de kipe o møgani ama ya kööbø kì ri gen. Pëj møgani ge wumø ki løgø kì ya. Keløg yï døøg-a ngäji, e pwöny-a áryew møg-a rumø ki lïngø kì yïí. Pyëj møgani, lögø mi gen óyudø yïn kì kenyani. Wiy yï pyëj yan ni ka pyënyi yï wun-a, e ji møg-a pyënyi. Wiy yï pyëj yan, nyingi cwøl-a men? Nyingi cwøl-a men? Cwöddi ba men? Anan, ya pëjji ki yiedh áryew, aya wøng-a gïj ákyel. Nyingi ba men? Cwöddi, o cwöddi yø. Kà rum yï pëj, yï pëj-a dhanhø, kipe kwøbbi nying gøn. Pëjji men-a ákyel, keløg-a wu yï pyëj-a dhanhø me ba nyanthïn, a yï pyëj-a dhanhø me ba nyanthïn. Pyëj yïn kedi kinni runi, Menni o pyëj yïn, o pyëj møg-a guneno yïn kì pyëwí, a cuggi dha menni ki pyëj. O cuggi ki pyëj kì kwøbbi run gøn. O runi ba ádi? Runi ba ádi? Yïí da run ádi? Runi ba ádi, ba pëj, yïí da run ádi? Runi áwädhi ri ádi? Yï nywøl-a run ngø? Anan, yïdhi ángwen. E gïjø men-a dwaddi. E pëj møgø ni, ba kinni o kööbø, ki bër run gøn. Lögø mi gøn. Ka pyëjji kinni, o yï nywøl-a run ngø? Yï nywøl-a wa ngø? Awa ngø, de ba kinni yï nywøl-a run ngø? Run ngø ánywøl yïn? Anan, dhanhø menani ka pëjji kinøw. Dwaddi run-a yij gøn ánywøl yïn, okwøb yïn. Ka pëjji en kinni runi ba ádi? Dwaddi onyudhi yïn ki run. Run møgí kwan gen, dwaddi kwan run. Anan, nuddi bø thinh. En a pyëny, dha men a pyënyi. Ocuggi ki døgø ki pyëjø ked. Meyi nying gøn cwøl-a men? Meyi nying gøn cwøl-a men? Nying meyi ámen? Nying meyi ámen? Yï ba nyi men? Anan, nuddi ba pëj møgani keth, de ge pyëjji ki yöö meg. Nying meyi cwøl-a men? Meyi ba men ngø? Wiyi ba men? Nying wiyi cwøl-a men? Anan, pyënyø ngø? Pyënyø nying. Pyënyø ngø? Pyënyø nying wiyi. Pyënyø nying meyi. Ka kööb gø, ka pyëj gø yïn, o wiyi ba men? Meni løøg yïn kidi? Yï köbbe en nying wiyi. Yï köbbe en nying meyi. Ba pëj. Yï pyëj en. Yï ócuggi døgø yïëy ki pyëj. Men-a, pëj men-a kyel ba kinni, gullu wun ya keny ngø? Gullu wun ying-a keny? Gullu wun, men-a nuddø kenyni kì pëj en, kipe kinni, yïn yï da meyi ki wiyi. Gullu wun ya keny? Dwaddi yod keny-a di gullu wun. Pëjji møg-a kyel, pödh wun ba kun? Yï ba nyi pödh ngø? Yï ba nyi pödh ngø? O pödh wun ba kun? O pödh wun ba keny? Yï käl-a pödh ngø? Yï käl-a pödh ngø? Yï ba nyi pödh ngø? Yï ba nyi pödh ngø? Yï ba nyi pödh ngø? Anan ba pëj. Yï pyëny-a, yïn a pyëny. O nying pödh wun cwøl-a ngø? Bene pödh wun cwøl-a ba, pödhu cwøl-a ngø? Keny, dwarø yod nying pödh wun. Pa näyi wun ba kun? Pa näyi wun ba pödh-a meyi. Pödh-a meyi, en a cwøl-a pa näyi wun. Pa näyu ba kun? Yï ba ókäyi kun ngø? Lig. Pa näyi wun ba kun? Yï ba ókäyi kun ngø? Pa näyi wun, wøng-a pödh-a meyi. Ka ko kinni yï ba ókäyi kun, wøng-a kinni pödh-a meyi ba kun ngø? Run wiyi ba ádi? Run meyi ba ádi? Yï ógöög. Yï ógöög. Pyeny ngø kì kenyi ni, yï ógöög? Yï gwøngø? Yï gwøngø? Dwarø yod gïn-a nyi gwøg yïn. Gwøgi ba ngø? Ni ka pyëj yï wun e yï pwöny men-a wør wa. O, gwøgi ba ngø? Gwøgi ba ngø? Dhanhø men ni dwa yod gwøgi. Keløg yï ba, yïn wu ca gwed, yï ca may, yï ca pur, anan gïn-a nyi gwøg yïn. Wïy gwøgø ba ngø? Mey nyi gwøngø? Mey gögg-a kun? Wïy gögg-a kun? Mey ge wïy ge ógöög? Nen ba pëj. Mey ge wïy ge ógöög? Ámen-a göög yi kelli mey ge wïy? Ámen a yïëde gwøg? Me nyi gwøg en. Kì kelli mey ge wïy ba pëj. Podh wun ba kun? Anan kenyi wu møgani ki løg, yï ócuggi døøg ki pyëj kët. O podh-a wøngi. Podh-a wøngi. Mey wïy. Mey wïy. Mey wïy. Cwøl yïn-a wøngi. Anan yï ócuggi pyëj kinni o mey wïy, podh ge ba kun? Wøngi, mey wïy, podh ge ba kun? Yï ócuggi ki pyëj thyew kinni mey mey, mey. Ba kinøw. Ka bëën wi tung mi dwarø yod ngan-a nywøl mey. Anan, dhanhø men-a nudd kal, a cwøl yïn-a mey. En thyew, da ngan ma nywøli, ni ka nywøl yïn yi en. Anan, yï ócuggi pyëj ki ber ngan-a nywøl mey. Yï pyëj a dïngø? Podh-a mey mey ba kun? A, podh-a wøngi, mey mey, ba kun? Anan, yïn a pyënyø ki ber wi tung mi gen, gen áryew. Nying wïy mey cwøl-a men? Nying wïy mey cwøl-a men? Kipe yïn yï da wïy, o yï da mey. Mey menani yï da wïy gøn, yï da mey gøn. O wïy thyew, yï da wïy gøn, o yï da mey gøn. Anan, dhanhø men-a pyëj yïn. Keløg pyëjø yïn kì wiy tung mi wïy wïy, ayøl kwey, wïy wïy, a pyëjø yïn kì kwey ayøl wïy mey. Anan, ngan-a nywøl mey, cwøl yïn-a wøngi. Ngan-a áyïg-a ókääl mey, cwøl yïn-a wøngi. O ngan-a áyïg-a ókääl yi mey, ngan-a ári gøn, ákääl yi mey thyew kì wiy tung ngan jal, cwøl yïn-a kwey. Ka cung mey bøli ni, mey e keda ying bøli. Mey menani yï da wïy gøn, o yï da mey gøn. Wïy gøn cwøl yïn-a kwey, o mey gøn cwøl yïn-a wøngi. Anan, da wøng, wøngi kì wiy tung mey, o da wøng kì wiy tung wïy. Wøng kì wiy tung wïy, en a ba mey wïy, en a cwøl yïn-a wøngi. O mey kì wiy tung mey, wøng, ayøl ngan-a nywøl mey, a cwøl yïn-a wøngi, anan yï da wøng áryew. Ka göög ge áryew, ge nyi kwøb ki nying ge, nyi ka göög kinni wønga, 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 ge kwøb-a wønga. O ka yï da wïy mey, o da wïy wïy, ge cwøl-a ba ngø? Kwey, kwey-a, kwey-a, yïa da kwey áryew. Yïa da kwey áryew. Nying gen cwøl-a møg? Nying kwey cwøl-a møg? Ka pyëj yïn kinni nying kwey cwøl-a møg? Nying kwey ba møg? Anan ka pyëj yïn kinni nying kwey ba møg? Dhanhø men ni dwa yod nying wïy wïy, dhanhø men ni dwa yod wïy mey. Nying wøngi cwøl-a møg? Nying wøngi cwøl-a møg? Ba pëj. Ayod yïn. Á ngø a nyi mar yïn ki gwøg kì yethi cyäng bënn? Á ngø a nyi kwöngi yïn ki gwøg ka cyëw yïn kì yij pyën? Gïn a nyi kwöngi gwøg en a pyëj. Á ngø a nyi kwöngi yïn ki gwøg ka cyëw yïn kì yij pyën? Á ngø a nyi kwöngi yïn ki gwøg ka cyëw yïn ka dhudhi mal kì mwøl? Yï nyi pedhe pyën mødi, pyën a bud yïn? Á ngø nyi kwöngi gwøg ka dhudhi mal kì yij pyën? Yï nyi ca Jwøk ki pwøjø kì mwøl ka dhudhi mal mødi? A yï nyi pödh-a wøg? Á ngø nyi kwöngi gwøg ka cyëw yïn ka dhudhi mal kì yij pyën? Á ngø en dicyäng a ba gïn-a dø lor wa kì yij pëj? De käng-a bëëde wan, wu kedh yi møg-a ba gwed, o ge ba pëj, wa ókedhø yi wäny thyew. Ni ka rääng yan ki gwed, møg-a rang yan e ge path-a kïl kì yïa. E ge nu kïl yan kì cyäng-a rääng yan. Dicyäng thyew, ya órääng ki wäny, kì yij wäny. Gwed møg-a ba gwedo kì yij wäny. Møg-a nudo kì yïa kenyni, wiy ge rängi yïn. Ka yï dhi kyënø. Ka yï lïngø. Men-a órang yan ki yöö mø døøj. Døøj. Men-a kuj ya rang. Ólunyi yïn ki tyeny. Ka órang yïn ki yöö mø døøj. Menani ba pwönyi yïn thyew ki rang. De yöö mi rang mi cyäng men ba yöö mi rang mi ngij keny-a di pëj. Keny-a di pyëj ka rääng yij wäny. Da kwøb mø nud e kwøb møgani kì møg-a ba gwed kì mal. A kì kew menani ge ba gø gwed ba yöö mi pëj. Wa rääng-a yij wäny me cwøl-a Kedhø. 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 A gwed 4. Wa rääng-a yij wäny me cwøl-a Kedhø, gwed 4. Wa yï órang yan. Keny-a räängø yi wa, wa cägi rang kì kwan 11, gïti 16. Bene keny-a cägi wa ki rang. Menni wøng-a kinni, da kwan 10 ma kadhø yi yan, ya ngan-a kääl kwøb møgani, ya cäg-a ki rang, kwan 11. Aköbbi yi Jwøng-a ácwäjø kinni. Aköbbi yi Jwøng-a ácwäjø kinni: Ámen ágöggi dhanhø ki dhøg? Ámen ágöggi dhanhø ki dhøg? O ba men a nyi løg dhanhø meng? A a nyi wegi dhanhø ki kwøb? A nyi løg dhanhø ngan nënø a cwørø? Pathi ki yan, ya Jwøng-a ácwäj? Wiy døøg rang ya kit, e kwøb møgani. Kwøb møgani, ge bënn, ge ba pëj. O pëj møgani, ákääl ángø, da kwøb ma døng ngäj. Møgani, de wiy ge døøg rang ya kit, ba gwed. Møgani kwan 11, gwed, wänyi men-a räng wa, gwed. Wänyi ni nying ócwøl-a Ákedh, wa räng-a yi gwed 4, wa cäg-a ki rang kì kwan 11 gïti 16. Aköbbi yi Jwøng-a ácwäjø kinni. Aköbbi yi Jwøng-a ácwäjø kinni: Ámen ágöggi dhanhø ki dhøg? O ba men a nyi løg dhanhø meng? A a nyi wegi dhanhø ki kwøb? A nyi løg dhanhø ngan nënø a cwør? Pathi ki yan, ya Jwøng-a ácwäj? Menani ba pëj. Ámen a pyëj enø? Musa a pyëj, en a pyëj. Anan, kedh. Dhøggi óköny yi yan ki kwøb. O yï ópwönyø yi yan ki møg óköm yi yïn. Anan, kedh. Dhøggi ókønyi yi yan ki kwøb. Oyï ópwönyi yi yan ki møg óköm yi yïn. Ka Musa okööbø kinni. Ka Musa okööbø kinni. Ya kwajja yïn wuö. Ka Musa okööbø kinni. Ya kwajja yïn wuö. Öd ki ngan megø. Ka Musa okööbø kinni, ya kwajja yïn wuö, öd ki ngan megø. Ka jwøng-a cwäj mag yi liny ki Musa. Ka okööbø kinni. Aron pathe ki ómyëw? Aron pathe ki ómyëw? Ngänyi yi yan kinni, nyi kööbø kidøøj. Ngänyi yi yan kinni, nyi kööbø kidøøj. Bï-a be yïdø ki yïn anan. Opyëwe ómïni keny-a olidh yïn. Bï-a be yïdø ki yïn anan. Opyëwe ómïni keny-a olidh yïn. Wu ókööbø ki en. Wu ókööbø ki en. Ka kwøb-a mëga ókwøbe. Wu ókøny yi yan, wu ókøny yi yan ki kwøb. Ogïg ogøg yi wun. Oköbb-a wun. Ogïg ogøg yi wun. Ogïg ogøg yi wun. Oköbb-a wun. En a okööbø kì ji a kej dhøggi. Oyï óbëëd yï ba kej Jwøk kì yie. Oyï óbëëdø yï ba kej Jwøk kì yie. Ka luth men kääli ki cingi, en ogöögø yi yïn ki gï ngängø. Ogöögø yi yïn ki gï ngängø. Menani, kì kenyani, da pyëj. Apyëj adi, amen agöggi dhanhø ki dhøg? Amen agöggi dhanhø ki dhøg? Menani ya rang-a yi wäny. Wa kedhwa yi møg-a ba gwed, kì ko pam mi gwed men. Cyäng dwäy, dicyäng ba di? Cyäng dwäy ba 30. Awä en a bëëd cyäng dwäy ba 29. O dwäy de wa cwøl-a Aköldït. O run men-a di wa cwøl-a nyi kwøb kinni. Run 2025. Pwönyi mene ni cwøl-a meni pyëj, meni pyëj da löj, da men. Pwönyi mene ni nying gøn cwøl-a ba ngø? Meni pyëj. Meni pyëj ba ákyel kì kelli badi byeri dhøg. Ba ákyel kì kelli badi byeri dhøg. Meni ni pyëj møgø ni ge kääl-a yan kì yij wäny kwërø. O pyëj møgø ni, keny-a kääl-a gen, ama bene gïn-a kömi köddi wan, kinni oyï didø ki rang, oyï didø ki gwed, oyï ókädhi yij wäny. Mene ni, okwøb-a ba gwedø kì yij wänyi ni, ge lwäng yi yïn ki rang. De yöö mi rang thyew ba gwedø me kääl yij wänyi ni. ni mi wänyi mene ni. Wänyi mene ni ba pëj bënn møg-a nuti kì yij wäny, wun døj ni ka gwedi e lug. Keny ni keny de pëj kì rej gøn. Ge bënn a kääl ya wäg. E pyëj møg-a ying keny ni bënn, keny ni keny de pyëj kì yij wänyi ni. Ge kääl ya wäg ka ge gwøg ka ge ba wänyi mene ni. Ki dhøg-a däg. Dhøg Cøl, ki dhøg Bwöny, ki dhøg English. Kipe ngø? Kipe kinni oyïn, yï pwönyi yan. Kipe kinni oyï dïd ki rang wänyi mi. Wänyi cwøl-a wänyi kwërø. Bene, ak ya kipe keny ni, ki møg-a nenø yïn en bënn, ya kipe yi wänyi men-a gwed ya, wänyi men-a kääl ya wäg en. Ki pëj møgø ni. De rang gen, lïng gen, gwed ge piny. Mene ni, kì yij tyel gwed, nyi cwøl-a A. Mene wïj gøn di mit. Gïn-a pär ki mit. A pär ki kew. Mene ni en a nud kì yöö mi pëj. Anan, cïb rumi piny kì døøj. Ka yïdhi kyënø. Kipe da gïj men olurre kì yij pëj møgø ni bënn. O gïj men ni gwed piny e gïn olurre. Gïn o cing døøg ki lïng, o cing døøg ki kwøb kì pëj, o cing døøg bënn mal kì pëj. O lidh yïn ka rang-a pëj møgø ni. Anan, møgø ni ba pëj ge bënn. O yöö men-a nyi rang pyëj ba kinni: Á ngø a ba a gwed kì yethi cigg? Á ngø a ba a gwed kì yethi cigg? Ba pëj. Ryew pëj, ryew pëj ba kinni: Á kipe ngø, á kipe ngø? Anan atïn cäg adï ma, á ngø a ba a gwed kì yethi cigg? De pëj møgø ni ba kinni, á ki pa ngø, á ki pa ngø, anyäg, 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 anyäg bak. Bak. Á ki pa ngø anyäg bak? Á ki pa ngø anyäg bak? Men ba ryew pëj. Dägi pëj. Lägi jwøk na ngø? Lägi jwøk na ngø? Lägi jwøk na ngø? Ngwen pyëj. Wuö. Wuö ba ji. Wuö ba ji ma nøg. Ji mø nøg a oyiel kedi gen. Wuö ba ji mø nøg a oyiel kedi gen? Pëj. Bïj pëj. Agik. Agik alïngi. Agik. Agik alïng. Alïnga. Alïnga. Agik alïnga ki ri ek. Bali. Agik alïnga, alïnga ki ri ek. Agik alïnga ki ri ek. Bïkyel pëj. Koløga kinøw. Koløga kinøw, amen ocogi yielø? Koløga kinøw. Koløga kinøw. Koløga kinøw, amen ocogi, ocogi, ocogi yielø? Anan yielø mene ni ba lidh. Bedi yielø ka abedi nuti keny me kì keny atïn. Kì pyëj møg-a ngø? Nuti mal atïn. Wuö ba ji mø nøg a oyiel. Oyiel. Ka lidh yielø. Yielø. Ka lidh oyiel. Wiy yï pyëj yan, á kwøb møg-a ngø a lur ri gen, a døgø ki bënn kì yethi pëj møg. Lidh. Á ngø? Á ngø? Á kipa ngø? Á kipa ngø? Lägi jwøk na ngø, na ngø, na ngø? Menani abï rigo lung en. Anan, leti gwed møgani. Ngø, o menij ba kew. Anan, áceg ki nä, ki ákääl yi dye. Ogä, ábï cäng, en ri kön-a ngø, na ngø, ma ngø, ngø. Ba ngø? Ba ngø? Wuö ba ji ma nøg. Ji ma nøg. Nøg. Köbb nøg. Ngø. Bän. Ge nøg. Alidin. Men ba nøg. A oyiel kedi gen. Agig, alïngi, alïnga kiri ek, kiri, lidh kiri ek. Koløga kinøw, koløga kinøw, amen ocuggi yielø. Alidin. Á ngø bän? Á ngø bän? Pwönyi meneni, mene lïngi yen kì yij Facebook en. Ka rumø yan ki pwönyi kì kenyeni. Nyi cigg-a lunyø ki gwøgø yi bol tøng. Ogø lunyi ki käl, ogø lunyi ki cïb mene ba YouTube. O cuggi yï ki lïng kì yij YouTube. Koløg yï da television mene dwøng, e gwed ba nene kenyeni, yï ca kedh mene ba YouTube. O gwed møgani ka lidh gen kì yij mene ba television mene dwøng. Ge ca lwängi yïn ki nen ki døøj. O meneni ba cïj ki beri ji møg-a yï gen di nywøl. A yï ge di tyëng døng me ba nenø. Nen gen thyew. Ba yï ba tek. Ogø köbø kinni ge gø dhalø yi nen, gwed ba nen ge døøj. Mene ba television a yij nyi nen a dwøng anan. Gïni ni ca lwängi yïn ki nen kì television meneni ka gwed møg-a neni gen nøg kì nyawin men cinggøn. Gø cuggi yïe ki lidh ki døøj kì win meneni. Anan, døg wa ki yömi pëj, á ngø? Á ngø gwøg yien? Á ngø? Ya ngø? Anan, lidh ya køddi, ya ngø? Ba ngø? Yömi pëj mi, a yï köma ngø? Á ngø a ba gwed kì yethi cigg? Cigg møg Cøl ge ba gwed. Kwöng Cøl ba gwedø piny kì yij wäny. Koløg ba gwed. Á ngø a ba gwed kì yethi cigg? Yethi cigg møgani. Á ngø ba gwedø kì kwöng? Á kipa ngø? Anyagi bak, bak, kwøb, bak, bak. Anyagi bak. Lägi jwøk, lägi jwøk. Oyud yïn kì yij wäny, keny-a ka ji ba rang, oyud yïn ba pödhi jwøk. De kenyeni kì wi tung mi dhøg, kipe jwøk ba rädh, o rädh, keny-a bëëdø yi rädh, nyi cwøll-a ba läg kì dhø Cøl. Läg. Lägi jwøk. Pädhi pödhi jwøk. Kipe kinni kì yij Cøl, pödh, pödhu ba kun. Keny-a jaggi rädh nyi cwøll-a ba läg. Keny-a bëëd-a rädh ni nuti keny ni a jaggi nyi cwøll-a ba läg. Anan jwøk ba rädhi ränhø. Keny-a di en cwøll-a ba läg. Lägi jwøk na ngø? Lägi jwøk na ngø? Wuö ba ji mø nøg a oyiel kedi gen. Agig, agiga, agiga, ceg-a kwanyi ba ákyel. Agiga, agiga, alïngi, alïnga, alïnga, lidh. Meneni, kì pwönyi men-a dø ngädhe, ba kinni, alïnga, men. Alïnga a meneni. Ba ngø? Døge yi mini kwøb. Alïnga a meneni. Alïnga, e ngan-a en kööb. Agiga alïnga. E ngan-a kööb-a kwøb møgani, menani, ka yï køn. En e kööb, agiga alïnga, kiri men, kiri ek. Menani, men, ki ri men. Ba meni kwøb. O men ba thøli töj. O men. En e ba ngø? En e ba meni kwøb, meni pyëj. Anan, da meni pyëj, da thøli töj, da meni kwøb. A gïg-a álïnga ki ri ek, ki thyew. Ba ngø? Ba ákyel kì kelli thøli töj. Alidh yïn. Møg-a gwøg yani. Møg-a gwøg ya ek. Møg-a gwøg ya ek. Møgani, gen e cwøl ki dhø Cøl, kinni ba byeri, byeri dhøg. Byeri dhøg meni en e muuj, ni mi ka bëëde kinni yath. Yie da byeri gøn. O byeri møgani, gen e nyi käl pï. Møg-a kedhi yïdhi yath. Byeri dhøg. Pwöny men ni ba pwöny mi byeri dhøg. Da bad ákyel. En e yï ko kööb wa dicyäng, ba ni nying gø cwøl á ngø? Meni pyëj. Anan men-a gwøg yan. Keløg á kinøw, ámen? Keløg á kinøw, ámen ocugi yielø? Anan, keløg á kinøw, ámen ocugi ki yiel? Keløg á kinøw. Keløg á kinøw. Keløg á kinøw. Meni nyodhi kinni, keløg á kinøw. Anan ba ngø? Keløg á kinøw. Keløg á kinøw. Keløg á kinøw. Anan gïn-a kääl bang gøn ba pyëj. Ámen ocugi yielø? Á kipe ngø? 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 Á kipe ngø? Á ngø? Ki ngø? Lidh yïn. Menani ocugi ya eker gøn. Menani eker ocugi ya ki kwøb. Menani eker gøn. Ocugi ya kwøb. Ki ngø? Ki ngø? Ba pyëj, de anan, dwaddi yode kinni, á kipe ngø anyage men? Men, ayøl gwed men. Men cwøl á ngø, kì yie tyel gwed. Men ni. Men agwøg a kwären. Kina wili en. Men ni, ba meni kwøb. Ka bëën ceg-a päng. Kwøb møg-a løg gø, ka bëën ge dwaddi päng bëën gwed møg-a keny ni. Bak ba keny-a pïdh, keny nyi pïdh. O nyag gï piny. Ma ka kööb kinni, e gïni nyag eni. Ma kì gïni ni reny yïn. Yï de nyag reny ni. E dha meni nyag eni. Ámen a nyag nget ni? Keløg á dyëg. Ge ogøj yi pwödhø. Ka pwödh cam yi dyëg. Ka dhanhø me bï e dyëg gum kedh. O bong dhanhø me nut. Ca kwøb kinni, á dyëg ngø a nyäg pwödh en? Á dyëg men a nyäg pwödh en? O jal pwödh me nyäg a menani. Jal pwödh me nyäg a menani. Alidh yïn. Anan pyëj ba kinni, á pa ngø a nyäge bak? Menani, en a kwøb kinni ba ngø. Men, cwøl ba ngø? Ka yi ngø, meni kwøb. O ámen, wi kel menani, kidi kel menani, William, ámen mi ka kwøb ya tin ba ngø? O menani, døgi ngø, døgi thøli töj. O men, ba ngø, ba ákyel ki meni pyëj thyew. Lidh, a köbb-a di, a ce ka ngø, a tini, á ngø, á kipe ngø? Menani, á ngø a ba a gwed ki yethi cik? Anan, pyëj møgani, dwaddi kinni, o dha menani kööb ki gïj men-a ngänyen ki jammì møg ba a gwed ki yethi we cik. Ki yethi cik. Yethi cik. O menani, dwaddi yod. Gïj men-a wiy o á kipe ngø? A gwøg yïn? A kipe ngø gwøg yïn? A kipe ngø pe gi penyu yi dïdø, yi lïng ki pwöny men? A kipe ngø? Gïn men-a wiy yïn, a kipe ngø a gïnyi ki møwni? Gïj men-a wiy yïn o gïn gwøg yïn ba gïj men-a wiy yïn. Yi dwa yode kinni dhanhø pyëj yïn kipe o gïj men-a wiy o gwøg en. A kipe ngø wë law? A kipe ngø mal jwøk? A nyi pwönyi yïn ki dhø cøl ki Facebook? Ya pyëj en o cäng ákyel. Ya pyëj ki pyëj tile yø. A kipe ngø a nyi pwönyi yïn ki Facebook ki dhøg cøl? Meni bed ba pyëj. Pyëj møg-a kyel møg-a pyëj ya thyew ba kinni, yïd a nyi wu ki law, ka pwönyi kwøbbi jwøk? Yïd a nyi wu yïn ki law, ka pwönyi kwøbbi jwøk? Anan, a pa ngø pwönya ki Facebook ki kwøbbi jwøk ki dhø cøl? Menani, dha menani pyëj, ya pyëj en, dwa yod. O anan, dha pyëj møg-a kyel ba kwøb kinni, kipe ngø, yïd a nyi pwönyi yï ki law? Alidh yïn. A kipe ngø? A kipe ngø, ki dhø bwöny nyi kwøb ki limaza. Ki dhø dhøng, dhø English, cwøl-a why. Alidh yïn. Kal kömi møgani, de wa ocungi kenyini, gïti kenyi yïddi wa, ki yï pwöny men-a kyel, kipe wa nuti pwødh-a bøle, ki yï pwöny menani, mi meni pyëj, yi kenyini ba kì yïa ágöögø ki kwan cäng 2, ki tibi cäng 58, kì yïa kì kenyini ki bör. O pwönyø ákäl-a tibi cäng 55, e pwönyø mi cäng menani. Meni wøngø kinni ya bï yi ød mi pwönyi ki dhøg, a ya cwöng ki tibi cäng 4. Adi. Gïthi jwøk obedø ki wun, wu madh wan, wi madrø mi jwøk døjø mi køn. Obedø ki wun, pe ru teg. Pe ru teg wu bënn kì ywan, o wa dwadø kinni, wu lidh wan, e wu rangø ki wänyi kwer, ki dhøg cøl. Wu madh yi wan, wu madh yi wan, yan ki bøl tøng a. Gwøg men ba gwøg tøng ge bøl tøng. O da cyäng men obï men okööb wa thyew kì kwøbb-a, á ngø nyi wøng, a nyi kwømmi cøl cwøl-a ba gac bøl tøng. Kipe othinh me gø cuggi pyëjø budi kinni jal pwöny men, á men ngø nyi kømmi men kinni wu mädhi bøl tøng. Bøl tøng ba men? Ócuggi pyëjø nø ma ba pyëj. Bøl tøng ba men? Yï cuggi pyëjø wu adi. Kì bøl tøng ba men a nyi kømmi jal pwöny men, men nyi pwönyi dhø cøl, a nyi kööb en kinni wu mädhi bøl tøng. Bøl tøng ba men? Cyäng nu bï.